Tabe, atas nama siapa, Dek? Naya. Naya. Kita? Feby. Feby. Ada Naya sama Feby, ya. Saya mau tanya, dari Feby dulu, ya. Berapa jumlah mantan ta, Feby? Dua. Dua ji. Siapa-siapa? Sebut ki namanya, Dek. Sebut. Iya, sebut ki, Dek. Fahmi. Hai, Fahmi. Nonton ki, Fahmi, ya. Siapa lagi? Bukan yang satu. Yang satu, ya. Terus kita, Naya, siapa? Nggak tahu berapa. Nggak tahu berapa. Udah banyak dong. Nggak terlalu banyak. Ya, terus masa tidak kita ingat ki? Ada sih, ada. Salah satu dari situ, sekian banyaknya pasti ada orang yang disayang. Ada salah satunya enggak? Pernah ki tidak stalking ki sosmednya? Kita? Pernah. Pasti dong. Jelas. Iya. Nah, terus kenapa kita bisa putus? Di, tak pusing, mana tahu. Saya kepo gitu. Jawab mi ki. Kenapa? Alasannya? Karena singkat bicara sama balas, terus lama mi balas chat, jadi mungkin dikatakan putus tuh. Oke. Kita? Selingkuh. Siapa yang selingkuh ini? Saya. Weh, perfect. Jujur jatuh. Iya, mantap sekali jawabannya. Oke, makasih ya, Naya dan Feby, waktunya. Iya. Tabe, Kak, atas nama siapa, Kak? Ayah. Siapa? Ayah, Ayah. Ayah ya, Kak. Sama Ayah, Kak, ya? Kak Ayah, saya mau tanya ki, Kak, berapa mi jumlah mantan ta? Empat. Empat, ya. Dari salah satu empat orang itu, siapa yang kita sayang? Sarif. Arif, ya? Kak Arif, selamat ya. Sarif. Selamat ya buat Kak Sarif, ya. Masih disayang sama Kak Ayah tuh. Kami nggak disayang. Selama ini pernah ki tidak stalking ki sosmednya? Nggak pernah. Serius? Masa sih? Iya, nggak pernah. Jadi nggak pernah ki stalking ki ini? Oke, makasih waktunya. Tabe, Kak, atas nama siapa? Bella. Kak Bella, ya? Ya. Kak Bella, kita suka cowok kulit hitam atau kulit putih? Kalau saya, sawo matang, tidak hitam, tidak putih. Tengah-tengah dong. Tapi kalau disuruh pilih, putih atau hitam? Hitam, putih. Putih tapi tidak terlalu putih, Kak. Tidak bisa begitu. Oh, gitu. Pokoknya kalau sawo matang. Oh, dan terus, saya kasih lagi pertanyaan. Kita suka cowok yang pakai motor atau pakai mobil? Tidak munafik, Kak, mobil. Mobil, ya? Alasannya? Ya. Iya, alasannya. Banyak alasannya, Kak, karena kalau misalnya kayak, kalau pergi kayak begini sama teman-teman ta, mungkin ada yang nggak punya kendaraan tuh bisa diajak teman-teman di sana sama-sama. Oh, gitu, ya. Bukannya apa, Kak, tapi gitu. Iya. Tapi suka juga motor, Kak, tapi motor metik. Iya. Kenapa suka motor? Nah, kita sudah lebih nyaman naik mobil. Maksudnya, Kak, kan kalau di lain kata, Kak, lain itu, kalau bilang mobil, maksudnya bisa ki banyak begitu, apalagi kalau saya nggak bisa pergi tanpa dia. Wah, sama sejatiku ya. Iya. Oke. Makasih ya, Kak, atas pertanyaannya.